ทองคำไหมเนาะ เวงป่าเป่าเนอ กาน้ำกาไฟแถมหนึ่งซอง ปออาทิตย์ แม่สุม อนุวงศ์ โอ้ พี่น้องโบก้าง คุณยองเหมือนกันเนอะ หมู่ 2 นะ โบก้างก็ไปจะหลายเนอะวันนั้นนะ ปอหนานพิบูล แม่ฟองจันทร์ อ้ายเสา อันนี้นามสกุลเปิ้น อ้ายเสา ต้องลุกมาเนอะ อ้ายเสา อันนี้นามสกุล หมู่ 2 ตำบลโบก้าง สันกำแพงเนอะ วันนั้นก็ปะกัน มาดอยแก้วนี่ได้ปิ้นนอนกับเนี่ย ลุงยกหม้อข้าวตุ้มกันคืนนี่ ศรัทธาแม่บัวหลั่น แม่บัวหลั่น จำปาอิ่ม โอ้ วันนั้นเปิ้นมากันหลายเนี่ย แม่บัวหลั่นเขาน่ะ แม่บัวหลั่น จำปาอิ่ม เปิ้นก็ฮอมปัจจัยตุลุงยอง ทำบุญตันไปหาป้อแม่ปี้น้อง ญาติกาวงศา เจ้ากรรมนายเวร สัมปสัตว์ทั้งหลายทุกดวงวิญญาณเนอะ ขอบคุณเนอะ แม่บัวหลั่นเนอะ แม่บัวหลั่น จำปาอิ่ม โอ้ เปิ้นมากันหลายวันนั้นน่ะ แล้วก็มี โอ้ ไหว้สาบารมีธรรม ไหว้สาบารมีธรรม ครูบาวัดแม่ขจานเนอะ ผมก็ฟังนะ เนี่ย เปิ้นก็ตานตึงสาม ตึงท่านพระครูอภิวัตร ตึงตุลุง แล้วก็ตึงท่านมหาสมชาติด้วย เอา ขอบคุณนะครับ ในไหว้สาบารมีธรรมเนี่ย ผมก็ฟังตุลุงเขาในนะ ครูบาเปิ้นปิ้นพระครูนะ วัดแม่ขจาน เปิ้นก็ดอยสะเก็ดนะ เปิ้นไปปิ้นตุลุง เปิ้นอย่างงานครูบาสี่หมื่นนะกะ พระปลัดจำนัน ห้องปิ้นปลัดเนี่ยก็นี่นะ เปิ้นได้รับปลัดนะ เป็นฐานานุกรมของเจ้าคณะอำเภอ พระปลัดจำนัน สุทธิโร วัดสันกู่ทอง เฮ้อ แม่นนะกะ เออ มันใช่กัน ใช่ คุณรอด มันใช่ละ ลืมวัด แม่ฟองคำ ติ๊บแก้ว เอาของฝากมาได้แล้วเนอะ แม่ฟองคำเนอะ แม่สุพิน ใจเป่ง บ้านเกาะเนอะ เวียงป่าเป่า ขอบคุณเนอะ แม่ครูธัญญา ทองอิ่ม โอ้ นี่พร้อมครอบครัวเนอะ แม่ครูธัญญา เปิ้นฮอมกันเตียตุลุง โอ้ ขอบคุณเนอะ เปิ้นก็ตันไปหาป้อเกิดแม่เกิด เจ้ากรรมนายเวร เทวบุตรเทวดา พญาอินทร์ พญาพรหม พญายมมาลา ผีต๋ายเก่าเน่ามูล สัมภเวสี ผีไร้ญาตินะ สัตว์สี่ตี๋น สัตว์สองตี๋น แล้วก็สัตว์ตี้หาตี๋นบ่ได้ ก็คือปลาเย็นก็ดี งูสิงก็ดีเนาะ สัตว์มีปีกบินบนหนอากาศ ขอตี้ได้คำขาลาวี ก็ขอได้มารับส่วนบุญตี้แม่ครูธัญญาได้ทำบุญวันนี้เนอะ ขอบคุณแม่ครูยาเนอะ แล้วก็มีนะ อันนี้หยัง เดี๋ยว เดี๋ยว แล้วก็มี ศรัทธาแม่จันสม พันสมบัติ เออ แม่จันสมเด้อ รวมทำบุญกาน้ำกาไฟแถม 100 บาท เป็นกำลังใจแม่จันสมเด้อ แม่จันสมเด้อ แม่กำจัด ดวงเทพนะ แล้วก็ป้อน้อยสม ดวงเทพ ทำบุญอุทิศให้ นายเก๋ว่า เต็มประดานะ นายเก๋น่ะเนาะ คุณโยมพัฒนันท์ วิจิตรไพศาล โอ้ คุณโยมพัฒนันท์นี่เปิ้นเอาโกมบีบมาให้ตุลุงอันน่ะ แจ้งดี โอ้โห มีหลายจังหวะเนอะ โกมบีบไฟฉายนั่นกะ ขอบคุณเนอะ ร้านพัฒนันท์ ถ้าเดินกันไปกับท่านพระครูก็ไปแวะหั่นน่ะ เปิ้น หอมน้ำหอมหยัง โปรโตทีมล้ำโลด ปอกำนันธัญพัฒน์เนอนี่นะ ปลาเขื่อนตะนี่นะ โอ้ ปอกำนันก็ดีแต๊ เปิ้นมาตักตายตุลุงจะดี เฮาก็เกรงใจเปิ้นโพดโธ่ นี่เปิ้นเป็นป้อก๊ารายใหญ่ เปิ้นโพดโธ่ ขายพัสดุการก่อสร้าง เอาทรายมาตานเป็นลำๆ นะ ขอบคุณปอกำนันเนอ ปอกำนันธัญญา ปอกำนันธัญพัฒน์นะ ปลาเขื่อนตะนะ แล้วก็ศรัทธาแม่บุญยวง แซ่พันธุ์ แม่น้อยเนอ รวมทำบุญกับตุลุงสนั่น นาคเสโน ตุลุงยองเนอะ จำนวน 500 บาท สาธุ ยินดีนะแม่เนอ จบปอดี ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ต่อไปก็เอาปอนพร้อ มกันเนอะ เอาปอนพร้อมกันนะ ก็มีศรัทธาตี้เปิ้นปิ้นเจ้าภาพเจ้านะ รายจื่อไปไหนอ่ะ ก็มีศรัทธาตี้เปิ้นรวมปิ้นเจ้าภาพ เจ้าศรัทธา มีแม่ ศรีธร เปรมจิตนี่เนาะ แม่ศรีธร แล้วก็เปิ้นตันไปหาป้อหาแม่โตย แล้วก็มีแม่จัน แม่จันนี่เปิ้นอยู่ปุ้น อยู่เวียงป่าเป่า ก็ตานโตยนะ แล้วก็แม่สุกแก้ว เออ แม่สุกแก้ว อันแม่เพ็ญ ขาวเตี้ยโตยเนาะ แล้วก็ตึงหลวงตึงหลายเนอ ศรัทธาเกมน้ำหยาดแล้วบ่ แต่ปันปอนกันเนอ โอ้ วันนี้มันได้ตักตังหลายไอ้ก้าเนี่ย หยาดน้ำเนอ ยะถา วาริวหา ปูรา ปาริปูเรนติ สาคารัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เป ตานัง อุปกัปปติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา ภวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อะภิวา ทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ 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 ได้บุญเหมือนกันกู้คู่กู้คนเน้อ สาธุเน้อ คุณโยมนวลนิชวชาติ ตักตังหลาย แม่บรมมา ปินตา หนองสมณะ เอิ้นไปตัง แม่อันนั้นเขาด้วยเน้อ ปอหลวงณรงค์ มาแดง เฮ้ คุณเคยร่วมงานกันเนาะ ปอหลวงคำฟู่ ใจพล ตังหนองสมณะนะ อาจารย์วิชา สุจินโน อันนี้เจ้าคณะตำบลเน้อ วัดป่าตาล เอิ้นไปตังอาจารย์สุทัศน์โดยนะ ยันอสม นี่ แม่จิรพันธ์ โมป้อ พี่น้องแม่ขจาน แล้วก็ไอ้โหน่ง พริญญา เปิ้นปิ้นตุเจ้าละ แล้วก็แม่แดงอัมพร แตนดอกไม้ แล้วก็ปรุบปรุบ นี่ฝรั่ง แม่ครูทองคำ ที่วงคำ จากเสาหินเน้อ เสาหินสีโบบาน เจ้าชายเก้าเผ่า จากแม่ทา พระอาจารย์สมเพชร ปัญญาโน ไหว้สาตุ๊ปี้นะครับเน้อ แม่สุทัศน์ ดีมูลนะ โยมแม่ชีพา จินพานีด้วยเน้อ แม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่าง มนฤดี แม่มนฤดี แล้วก็ชมรมวิทยุซีบีสมัครเล่นวัดดอยหลังถ้ำ โดยศูนย์ นกยูงนะ 601 601 อันนี้ประธานห้องศูนย์ เจริญปอนเน้อ 60 ทั้งหลายด้วย แม่ครูยา กศน. วรดร วรดรนี่อยู่เมืองจี้เนาะ อารีโดย ตุ่นเปาสันกำแพง ปี้หนานเจ็ดสิบ ปี้หนานศักดิ์ศรี ออนสันป่าตองเน้อ ปี้หนานศักดิ์ศรีนะ โฆษกเสียงทอง แต่ตกงานอยู่ แม่พันธวรรณะเน้อ บ้านสวนดอยหล่อ ปี้หนานผล ลุงนัท รถเดือนชัย ปินตานะ อันนี้เปิ้นอยู่ปุ้นเหล่าป่าฝางเน้อ อ้ายบรรจง กันทวงศ์ อันนี้ปี้อ้ายไตรโห ตัวแทนปี้น้องอันน้ำดิบเน้อนะ แม่จงดีเนาะ แล้วก็มีโยมพันนิตรา พรหมมินทร์ ปอหลวงมงคล ปอหลวงมงคล มูลชีพ บ้านหนองเงือกนะ แล้วก็ป้อบุญธรรม ป้อบุญธรรม ชัยกาด หมูเปิ่งนะ โยมสุมาลี ใจตา โยมกัญญา จานะ นี่จากทุ่งเสี้ยว ตุ๊ปี้หนุ่ม ด้วยทีมงานวัดฝายหิน ตุ๊ปี้หนุ่มนะ โยมกันหา สีเพชรเนาะ อันนี้เปิ้นอยู่ใหม่ป่าฝางเน้อ โยมอาจารย์ธนวรรณนะ แล้วก็มีแม่ทองคำ พรหมมินทร์โดย โยมปี้ยุพิน ปี้น้อย หอมมาลานะ แม่หยวก อันนี้ก็หน้าศาลากลาง ยายไข่แก้ว บ้านเซ้งนี่ ฟังอยู่เน้อตุ๊ลุงนี่นะ ขอบคุณเน้อยายเน้อ แล้วก็ดอยน้อยพัฒนา หนองหานสันทราย ตักมาตังหลาย โยมวันลาโดย แล้วก็จบ สาธุ จบละ ก่อนได้ตักตาก่อน สุมาเน้อ สุมาอภัยโดย วันนี้เป็นวันที่ 23 เนาะ กันยา 64 สัพเพเหระ ตุ๊ลุงจดบันทึกหมดแล้ว สัพเพเหระ อ้าว ตอนนี้จะเปิดสายแล้วเน้อ ได้เวลาเปิดสายพอดี หลวงเอ้ย ผู้ก็ฟังเท่านั้น ผู้เจ้านะ ไผโทรมา เต้าเต้นก่อน ผู้โทรมาแถม 08 9 955 6506 ก็ลองฟังกันไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุ๊ลุงอู้อวยไป ผิดประการใดก็สุมาอภัยโดยเน้อ ที่ได้อู้เอิ้นไป เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า วันจันทร์จบปูนสะตั้งไปคันเลยนะเจ้า อ๋อ เปิ้นหื้องดเหล้า สอนเขาว่าซา ขี้เหล้าสุรา ว่าได้กันเจ้า มีแอลกอฮอล์ในสุราเหล้า โควิด 19 มันกั๋ว ไปว่าขี้เหล้า ขี้อู้ ขี้โว้ โควิดมันโกแอลกอฮอล์เจ้า เพราะมันอยู่โต้ยสุราและเหล้า ก็เลยกิ๋นเอา เมาเลอะเทอะ ถ้าหากเลิกได้ก็เลิกเสียเถอะ ถ้าเมาเลอะเทอะเอ็นดูลูกเมีย นอนข้างถนน หมามาเลีย เงินทองก็เสีย ลูกเมียอ้ายเจ้า เข้าใจกันผิด โควิด 19 บอกโป๊ขี้เหล้าแน่นอน ยายก็เป็นห่วง ว่าได้มาสอนกันตีแน่นอน ใส่หน้ากาก ใส่แมสเนอะเจ้า เจ้า กำยองวันละกำนะเจ้า คือกำมะกูดนะเจ้า ไม้กูดนะเจ้า ภาษาไทยแปลว่าไม้ล้มนะเจ้า แถมกำนะ กำมะกูดนะเจ้า ถ้าเต็ดถึงมันกุดกุด แปลว่าตัดให้สั้นๆ ตัดให้ต่ำๆ เจ้า ไหว้สาเจ้า ไม้หักหลักกูดนะกะ แม่น้อย ไม้หักหลักกูดเนอะยะเนาะ วันนี้ก็จะได้แก้ซองไปหื้อค่าอินเทอร์เน็ต วันนี้นัดหลานละ วันนี้จะไปจ่ายค่าเน็ตกันเนอะ ขอบคุณเนอะ เจริญปอน ไหว้สาตุลุง โอ้ ปอเลี้ยงบุญตัน วันนี้โดน ติดเจ้าแหละ เที่ ยวก่อน โอ้ วันนี้ติดเจ้าดู ฟังอยู่นะท่านเนอะ สามหยอด สามหยอด มาหลับปานอน ตุลุงมันตื่นเช้า เออ พวกตุลุง ตื่นแล้วมาตี 1 อ่ะ เดี๋ยว ในขณะที่เปิ้นหลับเปิ้นนอนหมดอ่ะ ตื่นแล้วมาตี 1 แล้วมาเปิดเพลง มันตื่นเต้นด้วยนะ มันจะตื่นอย่างเดียวนะ มันตื่นเต้น จะได้ออกรายการนี่นะ แล้วก็มาค้นคว้ามาเลยทำ ค่ะ สาธุเนอะ ว่าฟังงานตุลุงทองเนาะ ปวดตัวไผมาอวดจ๊ะจ๋า เปิ้นเจ้าว่าอัน เปิ้นว่าเจ้า ว่าตวยลูกตวยหลานพูดนี่ คนอย่างนี้ได้มืออภัยอ่ะ พินที่มนต์ว่า เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุลุง เออ แม่พิมพ์มา เจ้า แม่พิมพ์เจ้า ฟังกับเจ้านั่นแน่เจ้า พี่ฮื้อพองนิทานนะมนต์เออ ขอบคุณเนอะแม่พิมพ์ เจ้า ฟังตึงเพลงเตยล่ะ โอ้ ดีค่ะ ดีค่ะ เจ้า พูกก็ฟังแถม พูกก็ได้เอาผ่องศรี วรนุชเปิดให้ ถึงเวลามันก็ตื่นแล้วเหรอ แม่นนะ แม่นนะ เจ้า ไหว้สาเจ้า ยินดีแม่พิมพ์หลายๆ เนอะ อันนี้ป่าแดดเนอะ แม่พิมพ์แม่โนนเขานี่นะ เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าทุลุง โอ้ อันนี้เจ้าภาพธรรมมาแล้ว แม่สีทอนแม่นก่อ เจ้า แม่สีทอน หนองบัวชัยปราการ ฝนตกสินะ ย่างไปแล้ว เออ ชัยปราการเนาะ ก็จะตกสิตกบ้า เออ ตำปูนี่ตกดี แต่กะอันนี้มันตกแล้วย่าง มันตกอ่อย มันก็มันเสียงอะย่าเนาะ เจ้า เออ หัวหน้าปินเหลิมมากมาย โอ้ ขอบคุณแม่สีทอนเนอะ เจ้า กำลังใจเจ้า สาธุ เจ้า อ๋อ อันนี้เปิ้นตานหาป้อหาแม่เปิ้นเนอะ ตานน้ำตานธรรม พวกตุลุงก็เทศน์อยู่ เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้ว อยู่ตั้งใด ฮัลโหล ฮัลโหล หน่วยงานทหาร โอ้ เกี่ยวกับผม ไอ้แดงคิงคองมาแล้ว ไอ้แดง ไอ้แดง ไอ้แดงคิงคอง ป่าห้าก็ว่าหยังน่ะ ป่าแตน ป่าแตน ป่าแตนเมืองจี ครับผม วันนั้นก็แม่ลอยก็โทรมาหลังไมค์ ครับ ปล่อยมันโควิดหายเนี่ย ไปหาตัวลุงนะไอ้โด ปอมาลีเขา ครับ ฮู้จักกับแม่บัวลอยอ่ะ เออ หาแต่ไปหอม ชอบ ตัวแม่ลอยก็ฮู้ เออ เออ เป็นหยัง เป็นหยัง ผมได้ปากกันเถอะ แดง ไอ้แดงฟังเจ้าละกะ ฟังแต่เมื่อเข้าฝ่าพระเจ้าเรียนแล้ว เออ เข้าฝ่าพระเจ้าเนาะ สวดมนต์ด้วยกันเนาะ ดีแล้ว ดีแล้ว ฟังเพลงไปนะ ฟังครูบาก็นึกถึงอดีตไว้นะ เออ มีหน้าหลายหอมเลยอะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ หน้าหลายหอมนะ แล้วแต่ลูกเสือก็มีหลายปี มีอ่ะ เตะ เตะ ครับผม อ้าว ยินดีไอ้แดงเด้อ ครับผม นมัสการครับผม หน่วยนานทหารเก่าเนอะ นี่นะ ไอ้แดงเปิ้นฟังตลอดป่าห้า แม่สุมาเราฟัง แม่สุมาลังกาพินป่าห้าพี่เด้อ เจริญปอน ไม่ใช่ดาวกรุง อ๋อ แม่สีอะเนี่ย แม่สีอะ ไปฟังแล้ว แม่สี อันนี้เปิ้นอยู่ห้วยกาน แม่สีมัดหอม เอาว่าง่ายๆ แม่สีห้วยกาน แม่สีมัดหอม เดี๋ยวนี้มันได้มัดเลยเนาะ เจ้า เจ้า เนาะ อย่างอีกครั้งก่อน เนาะ ดีแล้ว ดีแล้ว ที่ฟังนะเจ้า ชัดเจนดีเนาะ เจ้า โอ้ ชัดเจนดี ชัดเจนดี เจ้า ขอบคุณแม่สีหลายๆ เนอะ เจ้า อ๋อ เจ้า บุญฮักษา เจ้า บุญฮักษา สาธุ โอ้ แม่สีนี่ก็ เปิ้นเป็นกลุ่มของเปิ้นนะ กลุ่มมัดหอมเปิ้นมีแล้ว แม่สีนะ เปิ้นจังโทรมาหลังไมค์ผมเนี่ย เจริญปอน ครับ ไหว้สาครับ มาแล้ว บุญมา บุญ เจ้าบุญตัน เดี๋ยวนี้ โอ้ ป้อบุญปัน ป้อน้อยมาแล้ว ครับผม ไม้เต๊าดีกว่าคนเนรคุณ โอ้ นะ ถูกต้องเลย ถูกต้องเลย ไม้เต๊าดีกว่าคน ไม้เต๊าดีกว่าคนเนรคุณ ฟังทุกวงอยู่เนอะ ครับ ไหว้สา โอ้ ขอบคุณป้อน้อยนักๆ เนอะ บุญปัน ป้อน้อยบุญปัน มโนคร ครับผม ครับ ไหว้สาครับ โอ้ เสาหินฝาง ป้อน้อยเปิ้นถึงมาโวย ปล่อยโวย เจริญปอน สาเจ้า ทุลุง แม่ โอ้ อุ้ยอิน อุ้ยอินมาแล้ว จ้อย จ้อยเคยเห็นหน้าทุลุงเนาะ อุ้ยอินฮู้จักตลอดอะ น่าสาบสำ นึกว่านี่ฝน สมมติว่านี่ฝนตกย้อยนะ ทุลุง เออ อันนี้ฝนเม็ดย้อยเหมือนกันนี่นะ ตกย้อยนี่ตกมาน้อยอย่างไงก็ได้ เออนะ ฝนตกสีนะ ไปก็ได้ตกแล้วน้อยอย่างเงี้ย ฝนตกสี เฮ็ดก็ออกเฟ้อเลยเนาะ โอ้ บ่ได้โควิดหายก็ไป จะไปไหว้สาตุ๊ลุง เออ นี่นะ ขอโควิดหายก็เถอะเนาะ ขี้โดนคาย มาออนไปก็โควิดบ่ได้บอกไปสูงไงวะ เออ แม่นน่ะ แม่นน่ะ ไปดอยหน่อยนะ แค่ดอยหน่อย มันได้หันจะกล้าม แต่นะ คนที่ผู้ที่เนาะ เออ เออ ขอบคุณอุ้ยอินนักๆ เนอะ เจ้า ไหว้สาเจ้า สา ธุ เปิ้นฟังไว้เนอะ ตุ๊ลุงทองว่าเปิ้นจะอู้จ้าจ๋าดู เปิ้นอู้เจ้า เจ้าโดยลูกโดยหลานย่าเนี่ย คนจะเอ็มเหืออภัย กำลังได้ยินตุ๊ลุงทองฟิลปุ๊ดกันเนี่ย เจริญปอน เจริญปอน เอิ้นไปตามแม่แก้วยะวาโดยเนอะ แม่แก้วเนอะ อยู่บ้านน่ะเนอะ ไปเมืองไหนเนอะ เป็นหลุมหลบภัยที่ดีสุด ต้องไปไหนแม่แก้ว แม่แก้วห้วยละ เจริญปอน นมัสการเจ้า ตั้งใดจ้าแม่ แม่แหลงเจ้า อยู่บ้านแม่แหลงเนี่ย เจ้า แม่จืมหยัง แม่จืมหยัง วอส นมัสการเจ้า วอส เออ แม่แหลงก็แล้วกันนะ แม่แหลง แม่แหลง แม่แหลงฝางนะแม่เนาะ แม่แหลงอยู่ฝาง เจ้าเหรอ เออ อยู่ฝางอะนะแม่เนาะ เจ้า แม่แหลง ตำบลแม่อาย อำเภอ โอ้ แม่อาย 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 เจ้า แม่อาย แม่อาย แต่แม่แหลง แม่แหลงบอกชื่อเขาว่าแม่แหลงไงนี่ แม่นิวเจ้า แม่นิวอะ เออ อีกอะ แม่นิว แม่นิวนี่ เจ้าเหรอ ดีกะ ผู้ก็ฟังนะลุงเนอะ ผู้ก็มาอยู่ เจ้า เนาะ แม่ฟังทุกวัน เออ ดีแล้วกะ ดีแล้ว โทรบ่ตันเปิ้น เจ้า อยู่แม่อายดู แม่นิว แม่นิว ขอบคุณนะแม่นิวเด้อ บ้านแม่แหลง แม่อาย 79 ก็ได้ โอ้ อยู่ 79 รู้ดีกะ เต้ายายพรนี่ก็ได้ เออ เอาละ กำลังใจ อ๋อ ขอบคุณ กำลังใจนะเจ้า สาธุ แม่นิว แม่นิว บ้านแม่แหลง แม่อาย ปุ้นเด้อนี่นะ เออ เปิ้นตามแม่อายแล้ว บ่เล่งนะ ลงเขาอะ ฟังอยู่ เออ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง เออ แม่เอื้องไพร อีกอะ มึนๆ ได้มาจอด เจ้า มึนๆ ได้ไปนะตุ๊ลุงเนาะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ เจ้า ทำแม่ตุ๊ลุงวันนี้นะ เออ ทำแม่ปานากิจเนาะ เออ ชื่อคติสอนใจจะดีตุ๊ลุง โอ้ ดีจ้ะ วันเฮานี่นะ เหลือไปตัวน้อย ตัวน้อยนะเจ้า แม่นน่ะ แม่นน่ะ แต่กะ เจ้า มันถึงอั้น เจ้า เจ้า ฟังตุ๊ลุงอยู่ แล้วก็มาโทรไปบ่ได้ แล้วก็อันที่ดอยนางแก้วนะ แม่ไม่ได้ไป แต่ก็ผ่านไปทางอันพระครูปฏิภาณธรรมทินนะเจ้า อ๋อ ก็เปิ้นถึงมีบัญชีเปิ้นดอก เจ้า เนาะ โอนไป ก็พอใจ พอใจแล้วที่ได้ไปเปิ้น ถ้าบ่มีปันก็ไปกำ ไปร้อย ก็ดีแล้วเนาะ แม่นน่ะ ตุ๊ลุงเนาะ แม่นน่ะ เออ ก็เปิ้นหอมปันตุ๊ลุงก็หอมร้อย แต่เปิ้นหอมร้อยตุ๊ลุงก็หอมให้ซาวเนี่ย เปียน้อย ห้อยน้อย เปิ้นตานมาก็ได้ตาน ก็ภูมิใจแล้วเนาะตุ๊ลุงเนาะ นี่กี่ก่อนนี่ก็ถึงดีแล้ว 5 บาทนี่นะ ก็ได้เป็นเจ้าภาพด้วยเปิ้นแล้วเนาะ เจ้า สตางค์ร้อยก็มาจากบาท เจ้า แล้วก็ภูมิใจเนี่ย เจ้าโทรไปพอดีได้สมุนไพรยาต้มของอันพระธาตุเก้าจอมนะเจ้า ดีแล้ว โอ้ ดีแล้ว มากินมันขึ้นดีว่ะตุ๊ลุง โอ้ ดีแต่กะ ดีแต่กะ บัดเดี๋ยวนี้ แล้วก็อันบอกเพื่อน ท่านพระครูปณิธานว่า อัน ท่านพระครูมันยังมาจับได้จับว่าอีเนาะ อัน มันยังมาถูก เจ้าว่าถูกแล้วค่ะ มันคือมันถูกกับพยาธิ โรคเฮาเนาะ ถูกพยาธิเขา เจ้า มากินแล้วก็มันดีขึ้น แล้วเปิ้นก็บอกว่า อันก็อันโผดไปทางคนอื่นพ่องนี่หว่า ดีแล้ว ดีแล้วเนาะ มัน โอ้ ได้หลายอย่าง ตุ๊ลุง ปวดหลังปวดเอวเนี่ยจ้ะ นิ่ว โรคขับนิ่วอะ ริดสีดวงทวาร ปรับสะดวก มาดูในร่างกาย พอดีแม่มา อันกับตั๋วนี่เนาะ ฮู้กับตั๋วนี่เนาะ แล้วก็ได้เลยบอกอันท่านพระครูว่า อันได้กับท่านพระครูอีเนาะ อันก็ได้บุญโตยเนาะ ก็ได้บุญด้วยกัน เจ้า แล้วก็อันถ้าไผอันสนใจโทรมาที่อันแม่นี่ก็ได้เจ้า เพราะแม่ฮู้กับตั๋วเนี่ยเจ้า อ๋อ อัน แต่ก็ เบอร์โทรนี่เจ้าตุ๊ลุง 081 เจ้า 998 เจ้า 5756 เจ้า 5756 เนาะ เจ้า 081 เจ้า 998 5756 นี่เจ้า มันก็ลืม เจ้า โทรมาถามที่แม่นี่ก็ได้นะ ถ้าไผใคร่ฮู้นะเจ้า ขอบคุณแม่เอื้องไพร เนี่ย เพราะว่าท่านพระครูเปิ้นว่า อันโผดคนอื่นพ่อง แม่ก็ เจ้า ได้แก่นี่เนาะ เดี๋ยวจะบอกหื้อเปิ้นนี่เนาะ เจ้า เจ้า สาธุ สาธุ เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ อู้เหมือนกันนี่เนาะ ขอบคุณ สาธุ เจ้า ฟังตุ๊ลุงตลอดนะเจ้า ไหว้สาเจ้า อันนี้พี่น้องปุ้นเนอะ แม่เอื้องไพร ชัยยอง ดุงฤๅษีเนอะ บ้านหุงนะ ใผสนใจยาก็เดี๋ยวตุ๊ลุงจะซ้ำบอกนำกำเบอร์โทร ยินแล้วจ้า ได้ยินแล้ว ยายป้านะ แม่วันเนี่ย แม่วัน แม่วันบ้านกอก แม่วัน บ่ต้อง ได้ไหมเนี่ย โตะ ตกสิ โตะหน่อยเดียวอะ แม่วันบ้านกอกเนาะ แม่วันฟังเจ้าแล้วบ่ ลุกเจ้ามันก็ได้ โอ้ ฟังเพลงโมนโตะ โอ้ ฟังแต่มาเพลงมาแล้ววะ เดี๋ยวฟังเพลงกูเตอร์นี่ ทุกเจ้า แต่ฟังแต่คำเดียวมันจบแล้วเนี่ย ทุกเจ้าก็ฟังแล้ว วันนี้ตื่น เช้าหน่อย ดีแล้ว ดีแล้ว ยินดีแม่วันหลายๆเนอะ บ้านกอกนะ เพิ่นฟัง ใช่ มันโทรฟัง เจ้า เจ้า สาธุ สาธุ แม่วัน แม่วัน แม่วันอยู่บ้านกอก แม่แก้วก็อยู่บ้านกอก พ่อกำนันก็อยู่บ้านกอก เอาหลายเนาะ ปะนั้นพวกก็ฟังกันนะ บ้านกอกบ้านวายเนาะ เจริญปอน ไหว้สาตุ๊ลุง ไอ้พงษ์อะ ต่อยอะ ต่อยสุรินทร์ นอนแล้ว อยู่ปีหนึ่งตาย ฟังที ฟังจากครูเนิ่มก็แล้วเนี่ย ฟังท่านด็อกเตอร์อะ ต่อยสุรินทร์ ฟังนะครับ ดีกะ บ้านกอสะเลม ตำบลบ่อก้างเนี่ย หมู่ 8 เพิ่นน่ะตำบลบ่อก้างกะวะ ตำบลบ่อก้าง บ่อก้าง เทศบาลที่อยู่เนี่ย เป็นตำบลรู้ได้ ครับ เป็นเทศบาล อ๋อ ดีแล้วกะ ต่อยฟังเจ้าละกะ ครับ สุรินทร์ สุรินทร์ ต่อยสุรินทร์ กำจัดเนี่ยนามสกุลน่ะ กำจัด ครับ เนาะ ครับ ไม่ใช่จำกัดเนาะ กำจัด กำจัด ไม่ใช่จำกัดนะ เออ ดีแล้ว ดีแล้ว ต่อยโทรมา ดีแล้ว ผู้โทรมาเด้อ ครับ ครับ ดีละ เดี๋ยว แต่ก่อน โอ้ ไปว่ามันขึ้นแล้ว ฟังเจ้าคุณดู ตุ๊ลุงฟังเนี่ย อันพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธี ด็อกเตอร์ เปิ้นมาออกรายการวันพุธ เจริญปอน ไหว้สาครับ โอ้ ปอถนัดเนาะ ครับผม โอ้ วันนี้หน้าใหม่ ฟังอยู่เด้อ ดีครับ ฟังตลอดครับ ถึงเวลาให้ลูกครับ เป็นกำลังใจให้ลูกนะครับ โป่งเป้าหมู่ 4 เนาะ ครับผม โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว ขอบคุณเด้อปอ ปอถนัด ครับ สาธุ ถ้าโป่งเป้าปอก็ฟังกันหลายนะ แม่เหลียวเขา น้องตายเขา แม่โนนเขาเนี่ยนะ เจริญปอน สาธุ แม่บัวพัดอ่ะ เจ้า ฟังเสียงเจ้าแล้วเด้อ แม่บัวพัดอุหลัน คุณตุ๊กเอ๋อ เอามาได้ เอามาได้ หอมซองตัว หอมปอนตัวก็ได้เนาะ โอ้ ไม่เป็นหยังก่อ ไม่เป็นหยังก่อ เจ้าหอมปอนตัวได้เจ้าแหละ เอาปอนตัว แต่ แม่ก่อนหอมซองตัวเปิ้นนี่ เอาปอนตัว โอ้ ได้ ก็แม่บัวพัดก็หอมหลายเตื้อแล้วดู ตุ๊ลุงก็ได้อ่านแล้ว ครับ มันเป็นหยัง ไผหอม หอมดึงเป็นหยังดู คะแนนว่าเปิ้นฟัง ตุ๊ลุงก็ดีใจละนะ อนุโมทนาบุญตัวเปิ้นเนาะ เปิ้นฟังเนาะ เปิ้นฟังก็ดีแล้ว ขอบคุณแม่บัวพัดเนอะ ฮัลโหล เฮ้ย โอ วันนั้นน่ะ ตี้เตี้ยวโทรมาตุ๊ลุงแล้ว โอ้ ฝนตกเนี่ย ตกว่าแล้วว่ะ เออ ฝนตกหนักขนาดอะ ตกเป็น 2 ชั่วโมง แม่น บ่ายอะ โอ้ โอ้ มันนะ น่ากลัวขนาดวันนั้นนะ ฟังตุ๊ลุงก็ดี ฟังแล้วก็ โอ้ กำลังตก แต่ฟ้าฮ้องตัวเห็น ไปปิ้นหยังก่อเนาะ ยินดีแม่บัวพัด กำลังตุ๊ลุง จ้ะ ตุ๊ลุง สาธุ ถ้าว่าถ้ำตับเต่านี่แม่บัวพันธุ์ แม่บัวพันธุ์ฟัง โทรมาบ้อง เจริญปอน ครับ ไหว้สาครับหลวงลุง สามเณรเอาหลักปัญญูนันท์มาแล้ว เออ นั่นกันเนาะ อ้อ วันนี้ได้ฟังเรื่องหมาก็ดี เรื่องงูก็ดีเนาะ งูจ้วยลูกเปิ้นก็บ่ฮู้ กึ๊ดว่างู กึ๊ดว่าหมาไปฆ่าลูก ไปบุบหมาเหีย อันหนึ่งก็อัน เออ มันมีหลายอย่างหลายอันเนาะ วันนี้นะ ฟังแล้วก็ได้คติดีกู้อย่างเนอะครับเนอะ ราชกุมารห้ามดีเนี่ยนะ คุณห้ามดีเนี่ย สัตว์ขึ้นดีอะเนาะ อันนั้นกะราชกุมารก็บ่ดีสักคำ หาว่าก็เปิ้นจ้วยงู เฮาเป็นเพียงกษัตริย์ปุ้น ปาดโธ่ แน่ เฮาเป็นเพียงกษัตริย์ปุ้น ไปเอาดึงเอาสัตว์ไปก่อน ขอให้เป็นใหญ่กันเนอะ เอาตายก็หมอเนี่ย อาฆาตแค้นเปิ้นไว้อะ อาฆาตแค้นเปิ้นก็ บ่กึ๊ดว่ากษัตริย์มันก็ สัตว์มันบ่มีอัน บ่มีความคิดความอ่านหยัง ก็จ้วยกันไปก่อน เอาคนเฮาที่ยังแควนกันเนาะ แม่น เปิ้นก็ต้องจ้วยหื้อได้ เมื่อลุนเปิ้นก็ต้องจ้วยลูก บ่ดีเตื้อนะ นะ ผลสุดท้ายก็โลภมากก็ลาภหายเนาะครับเนาะ แต่ ครับผม โอ้ แม่เอื้องไพรเนอะ แม่เอื้องไพร อันนี้สนใจเนอะ ยาแก้ขับพยาธินี่นะ แม่เอื้องไพรเนอะ สนใจขนาดเนอะ ยานี่นะ คือได้แต่ย้ำเบอร์โทรไปนำกำ ไปใต้รายการ ครับ ครับ ขอบคุณหลวงลุง ยินดี ครับ โต สามเณรเอาหลักปัญญูนันท์เนาะ บัดชั้นเมือง ก็เหมือนกับปอน้อยบุญปันว่านั่นน่ะ ไม้เท้ายังดีกว่าลูกเต้าลืมคุณนะ เจริญปอน เจ้า เข้าใจกันก็รู้ โอ้ แม่เพน เอา นี่ว่าไปเลย แสงไฟสว่างกาย แสงธรรมะสว่างใจ สว่างกายด้วยแสงไฟ สว่างใจด้วยแสงธรรม เจ้า ขอบคุณ เน้นหลักเลยเนาะ ที่เปิ้นสอน สอนโดยตรงนะ เปิ้นมาสรุปธรรม ม่วนเนาะ แต่ม่วนดี จ้ะ มาอีกตลอดเด้อ เน้นหลักเด้อ เอา ก็สาธุหลวงเจ้า ชัดเจนเจ้า พระสาเจ้า ขอบคุณแม่เพนขาวเตี้ย คนสู้ชีวิตนะ ตาจ้างเด้อ เจ้าภาพธรรม เจริญปอน เจ้า สาธุเจ้า แม่น้อม แม่น้อม เจ้า แม่น้อม อ๋อ ยังอยู่ เดินฟังอันนี่ม่วนเท่าเนาะ เออ ม่วนค่ะ แม่ดีอะ ผู้เรียนก็ฟัง อาจารย์ เปิ้น แม่ดีเจ้า พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธี ด็อกเตอร์ เจ้า นักเทศน์บรรยายสไตล์นักพากย์ ม่วนแต่ ม่วน ว่าแต่ ตุลุง ฟัง กูตนกูโองอะ มันมีที่เอี้ยะ เปิ้นนั้นว่า เปิ้น แม่เปิ้นน่ะ การขึ้นบุญวิหารมาว่าเปิ้นว่านะ แล้วเปิ้นจะเอาตังค์ให้ 500 หรือเอา 10,000 อ่ะ เนี่ยน่ะ 500 แม่ได้ใจ มันได้ใจหมู่ อีกว่ะ เป็นพิธีการตก ตกมา พวกเจ้านี่อาย เป็นน้องกะ น้องโทรมา อีแม่มีแล้ว โพดโธ่ เนี่ย อันนี้จังเนอะ อันนี้จัง โอ้ เจ้า สาธุ สาธุ เอา พระเดชพระคุณเปิ้นก็ให้ข้อคิดหลายอย่าง เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุลุง แม่ใจอ่ะ เจ้า แม่ใจน้ำลัดมาแล้ว เจ้า ฟังเจ้าเลยเจ้า วันนี้โทรติดอ่ะ 2 โมงครึ่งเลยค่ะ เออ ดีกะ ดีกะ เป็นกำลังใจ แม่ใจโต้ย น้ำลัด น้ำลัดโทรมาก็ดีใจแล้วเนอะ เจ้า ไป จะไปประมาท เจ้า กาดจะไปตก เจ้า จะไปกาดตก เพราะว่าหยัง เพราะว่าตัวเก่านี่ขายของชำเนาะ เปิ้นมาซื้อข้าวซื้อของอะเนาะ 089-955-6506 เจริญปอน ครับ ไหว้สาครับ ตุลุงครับ ปู่หลวงวินนะ ครับ โอ้ ฟังเด้อ ปู่หลวงวินก็ฟังตลอด ฟังคืนไหนเนี่ย แดนดินนะ สันขี้เหล็ก ครับ มันทุ่มแล้ว มันถึงเวลาแล้ว บ้าน ตุ๊ปีโอ นักเทศน์เสียงทอง สันขี้เหล็ก เวียงป่าเป้า ตุ๊ปีโอนั่น โอ้ แกเสียแล้วนะ แม่นน่ะ ยินดีเด้อ พ่อหลวงวินเด้อ ครับ โอ้ ครับ สาธุ ครับ เป็นลูกกำพร้าเนาะ ตุลุงก็เป็นลูกกำพร้าเนาะ ป้อแม่ก็มีแล้วเนาะ เจริญปอน โอเค ติดแล้ว ฮัลโหล อยู่ไหนแม่ ฮัลโหล ติดแล้ว แม่เอ้ย อยู่ไหน อู้ได้เลย เจริญปอน เจริญปอน อ๋อ ปิดโทรศัพท์ เอ้ย เดี๋ยวอันปิดวิทยุให้เกิน เฮ้ย ก่อนแน่ เอาใหม่ เอาใหม่ มาใหม่เด้อ เอามาใหม่ มาใหม่ มันตาเด้อ เจริญปอน กราบนมัสการท่าน โอ้ เจ้า มาแล้ว เจ้า สายบุญ สายบุญ หลวงพ่อมานิด น้ำพริกขา กินน้ำพริกขา ปลาร้อยแดง กินน้ำพริกขา เหนือนี่น้ำลูกเจ้าเนอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันพัด วันศุกร์ วันเสาร์นี่นะ โธ่ ลูกเจ้า ลูกเจ้าแข็งแรงด้วยเนอะ นี่นะ โอ้ อีกด้วยนะ กินแล้วแข็งแรง มี อู้ม่วน เจ้าเรา ยองเฮาหมู แล้วใครจะฮู้ว่าอย่าเจ้าอ่ะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ แต่กะ แต่หน้าก็มันมีมนต์เสน่ห์อะเนาะ อย่างคนฟังเพลงลูกทุ่งอะ อนุรักษ์ภาษา ฟังธรรมกว่า เหมือนฟังเพลงนั่นน่ะ ธรรมเฮามันเกิดเป็นธรรมะ เพลงเฮาเกิดกระม่วนกระม่วน แต่เฮาจะเอาเรื่องลามกจกกระเปรดมาเปิดเขาฟังเนาะ อันนี้ก็การอู้การจาการฟังมันได้ประโยชน์ทั้งนั้น ถ้ายิ่งฟังก็ยิ่งได้ ยิ่งอ่านยิ่งฮู้แล้วเนาะ ยิ่งพอก็ยิ่งหันทีๆก็ โอ้ แม่น โอ้ เจ้าข้าเอ้ย เกิดมาพบ กับพระพุทธเจ้า พระรัตนแก้วเจ้าสามประการ มีครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบทอดมาถึงตลอด บัดเดี๋ยวนี้ 2,000 กว่าปีแล้วเนาะ เจ้า วันนั้นม่วนได้เด้อ นักแก้วเนาะ บุญจะนักได้ เทื่อถ้าพี่น้องตั้งดอยสะเก็ดปีก่อนนะกะ มาอีกก่อนนะ เปิ้นถามหากำลุนเนี่ย โอ้ บ่ได้ ตะลิโยเพิ่นจะทำบุญ เหมือนกับ ถวายพระอาจารย์เน้นหลักอะ เพิ่นถามหาโลโล จำเป็นได้มาก่อนนะ อ๋อ มันถึง 21 โมงปลายหน่อยอะ มันมีการเนาะ นี่แหละ ตะลิโยมันก็ถามหาอยู่เนอะ ถ้า นะกะ เพิ่นแข็งแรงสบาย ออกพรรษาก็ไปปวกวัดพระธาตุในร้อย แล้วก็ไปปักด่างเจริญ แต่ถ้าว่าครูสุเมธเพิ่นไปนอกไทยแล้วเนาะ ครับ เออ ดีละ ดีละ วันหน้าวันตาก็ไปหากันเนาะ ครับ ไหว้สานะครับ โอ้ ขอบคุณหลวงพ่อเด้อ โอ้ บุญด้วยกันเด้อ สาธุ หลวงพ่อมานิด ถาวโร หอมบุญ หอมบุญ มาละ เจริญปอน นมัสการเจ้า ฟังอยู่นะเจ้า แม่สุภลักษณ์ โอ้ มาแล้ว พี่น้องสันป่าไม้แดงเนาะ พระเจ้า สันพระเจ้าแดง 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 คือสันป่าไม้แดง มันว่าไปผิดไปสมาเนี่ย สันพระเจ้าแดง ชัดเจนดีจ้ะลุง ฟังอยู่ เออ ดีแล้วก็ฟัง ก็โทรมากันเด้อ เจ้า เอ๊ะ ไปกัน ห้วยโมง แม่น้อยนาง แก้ว วันนั้นก็ม่วนเนาะ ฟังเพิ่นถ่ายทอด เออ แต่กับเพิ่นถ่ายทอดอะเนาะ ม่วนอะ แหมกำก็ยกยอดฉัตรเปิ้นเนี่ย เอาสลาว่า 3 เดือน 4 เดือนนำหัว ประจุหัวใจพระธาตุ อันนั้นจะเป็นงานบุญใหญ่จะร้องเลยกะ เจ้า สลาก็ตั้งเฮาไปโลด ไอ้แปงนะ อ๋อ เปิ้นก็เยียะกันตึงวัน เปิ้นก็ขนหินขนทราย เปิ้นเกณฑ์กันมาเนาะ ขอกันมาเป็นตำบุญ ตำบุญ ว่าก็ชมรมกำนัน อ๋อ ผู้ใหญ่บ้าน แม่เจดีย์กะ อ๋อ ไปกันนักเนาะ เออ ไปหลายอยู่ แล้วก็ทยอยกันไปอะกะ แต่ว่าตอนบ่ายมาแล้วก็ห่างลึ่งเหมือนกันเด้อ อ๋อ แล้วก็มากพอสมควรนี่กะ คือท่านนายอำเภอเปิ้นมาเหรอ เปิ้นมาเป็นประธานด้วย เจ้า เออ ขอบคุณ ทั้งลูกศิษย์ลูกโอ่ง เออ เนาะ ดีแล้ว มา ดี แล้ว เทศน์ธรรมะเนาะ เปิ้นมาถือศีลถือปอนเนาะ เออ แต่บึกก็จะไปลืมเด้อ แต่บึกก็ฟังครูบาวัดห้างต่ำเด้อ เมื่อคืนนะ อ้าว ยินดีแม่สุภลักษณ์เด้อ สาธุ สาธุ เจ้า เออ บุญฮักษา ขอบคุณกำลังใจเจ้า ไหว้สาเจ้า 0899556506 เอ๊ะ ตังเวียงหนองหล่องพี้เหรอ ตังบ้านโฮงปู้นเหรอ เปียดาย แม่แก้ว แม่แก้ว นมัสการ ฮะ ฮัลโหล นมัสการเด้อ อันอยู่ตังใดแม่ แม่ทอง สันป่าแดง แม่ศูนย์กลาง แม่ทอง สันป่าแดงเนาะ เจ้า แม่ศูนย์ฝาง เอา ตุ๊ลุงเทศน์ธรรมม่วนเด้ วันนี้ตื่นเช้าได้ฟังเพลง ได้ฟังเพลงตุลุงยองเนาะ เออ ตี 3 ตี 4 อะนะ โอ้ ฟังอะยังจบแล้วกัน โอ้ ก็เข้ารายการน่ะ พวกก็ฟังแถมอะเนาะ พวกก็ เนาะ อันศีล โอ้ พวกก็ เห็นว่าแมลงตุลุงออกวัน 6 โมงเหรอจ๊ะ เออ อันนั้นออกวันพุธ แล้วก็พุธหน้านี่อาจจะไม่ได้ออก เปิ้นจะมีตุนใหม่มากะ ตุนอื่นเปิ้นจะมาแถม ตุลุงนี่ก็อันออกเจ้าอีกแล้วเหรอ เจ้าอีกก็เสาร์วัน คนนั้น พระศุกร์ เรา เสาร์ จะต้องบอกแบ่งแต่ตุลุงแต่ อ่ะกะ มัน ไป จากเมือง เออ ดีจ้ะ เออ สันป่าไม้แดงเนาะ เออ สันป่าแดง แม่ สันป่าแดง ศูนย์สาม แม่ ศูนย์สาม แม่ทอง เนี่ยจ้ะ โอ้ ปื้นเหงาเก้าห้างดอกเนอะ เจอใครไปอยู่นี่ดู ห้วยน้ำดิบเนอะ โลเนาะแม่เนาะ เจ้า ห้วยน้ำดิบบ้านจอมตองนี่นะ ขอบคุณแม่ทองเด้อ ห้วยน้ำดิบก่อน น้องวิปุณนะ โห เดี๋ยว โอนก่อน โอ้โห ดีกะ ขอบคุณแม่ทองนักๆเด้อ พวกโทรมาแถม เป็นโควิดโควิดอะไรอย่างเนี้ย สาธุ โอ้ สาธุ เรียบร้อยอย่างนั้นนะ เป็นหยัง เอาก็ค่อยมา ปล่อยมันขี้คายก่อน ก็มาแถมเนาะ มาหากันได้ เจริญปอน ไหว้สาตุลุง โอ้ หลับลืมตื่น แน่ ไม่ได้ยินตุลุงบรรยายธรรมะ เออ แม่บุญศรีสร้างเล่ง เป็นยังไงแม่ มันก็หลับดี เพิ่นว่าเขาจะไปฉีดยาเข็มสอง พักผ่อนดีๆเนาะ เออ จะไปฉีดยา หลับ ก็ลืมตื่นแท้ๆ วันนี้ไปฉีดยานี่ ฉีดยา ดีแล้ว บุก อ๋อ พอ บุก เข็มสอง พักผ่อน พักผ่อนดีๆ จะไปกินกาแฟเตอ แล้วก็พักผ่อนนักๆ กินน้ำหลายๆ เอ้ยกะ เจ้า ดีละ โมนนั่นหนูตุลุงฟังก็โทรตุลุงตู่ว่าเบ่งน้องหลงไอ้น้องโอ๊ตไหนอ่ะ อันนั้นกะ ฟังไป มึนๆ นี่ก็มาหยอกเนาะตุลุงเนาะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ดีแล้ว ดีแล้ว โธ่ ดีใจ อนุโมทนาตัวเปิ้น ที่เปิ้นอู้ เปิ้นธรรมะเนาะ มันต้องโมนแต่ แต่กะ มันไข่ไก่ที่ว่ากับโลกลานี่เนาะตุลุงเนาะ นั่นน่ะ โอ้ มันก็ยังมันตึกขี้คายไปไหม มันหน่อยมันตึกแต่เกยกันไปเนาะ ฮักษาตัวใครตัวมันไว้ดีๆ เจ้า อีแม่ คือถึงว่าเตียนทำหยังผู้นาง อันคำกองที่ว่าคนตายหมู่พ่อแม่เปิ้นเอาไว้ ในกอง อะนะ กองนั่นน่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ก็ เออ หลบหนี อันนั้นหลบหนีอยากโดด หา หลบหนีอยาก ลุงกินเหมือนยัง กิน เปิ้น หา เองอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณแม่ เป็นกำลังใจเนอะ สาธุ ตุลุงเนอะ อันนี้แม่บุญศรีสร้างเล่งเนอะ เจ้า ไหว้สา เจ้า เปิ้นนั่น มึนๆ ได้มาหยอกก็ดีใจแล้ว เอาแถมสายหนึ่งสุดท้าย เจริญปอน อาจารย์ครับ อ๋อ หลวงพ่อกฤษนะ ตอนนี้อยู่ไหน แจ๋วมาได้แล้วเหรอ เอาว่ามาที่ไหนก่อน โอ้โห ฮะ ตัวพี่สมเพชรอะ ลุงหนาน ป้อหนาน โอ้ บ้านแพะโป่งอะ ปุจจานดูเนี่ย ฮะ ป้อหนานอ้าย ป้อหนานอ้าย แพะโป่งเนี่ย แพะโป่งนั้นฟัง มันตก เจ้าละ มันตกแล้ว ตกสิ มันตกอะ ตกหน่อยเดียว โอ้ เดี๋ยวคืนนี้ตกกันนานเหมือนกันนะ เออ มันไปขอนนะบุญเนาะ เออ ตก เออ ตกมี มันไปขอน โอ้ ปนได้ ปนบ่ได้ อันนี้ก็ตก แค่นี้ก็ตก เออ ตก ตกดีแต่กะ ตอนนี้มันบ่ตกดีเฮ้ย ป้อหนาน มันตกบ่หลายนะ ใช่ ตกนี่ตก มันตกบ่หลาย หมอกลับโมนนี่กะ เออ นั่นแหละ ก็ยินดีกับ ครับ ป้อหนานอ้ายเด้อ คำๆ บุตรจะโทรไป มีเวลาก็ค่อยอู้กันนะครับเนาะ อากะ เป็นหยัง ผูกเต๋อมาอาราธนาศีลนะ อาราธนาธรรมนะ ผมเจ้าใจบริการป้อหนานภูมิปุ้น สันไซของน้อย ปนวอนเสียงกี่เดียป้อหนานอ่ะ เอาทำสายอ่ะ สุมาปะละ จะ เจริญปอน เจริญปอน ข้าพเจ้าก็รู้วันนี้ตื่นรับลืมตื่น เมตตา เจ้า เมตตา เมตตา ฟังบุตรกระมวลดี คนนั้นก็ เอ๊ะ จังโซเขาก็มาสักวันนี่ แม่สายพินน่ะ เอ้ย ถ้ารับลืมตื่นจ้ะ นั่นรับลืมตื่น นี่ก็อัน เป็นกำลังใจตรงนี้เด้อ ขอบคุณเจ้า เอา เวลาตุลุงหมดพอดี สุมาน่ะ ที่เปิ้นโทรมาน่ะ ตุลุงบ่ได้ฮับสายเดี๋ยวนะ มันจะเกินเวลาเปิ้นน่ะ ตุลุงจะโทนสายกับแม่น้อยกาดนัด ขอบคุณแม่น้อยเนอะ เป็นเจ้าภาพเนาะ การเตียดตวยกันแม่น้อย อ้าว แล้วก็ป้อบุญตันป่าไร่ เจดีย์สามยอดเนอะ แม่พิมพ์ป่าแดด แม่ศรีทอน เปรมจิต หนองบัวชัยปราการ เจ้าภาพนะ การเตะตวย อ้ายแดงคิงคองน้อยหนาน ทหารเก่าเนอะ อันนี้เปิ้นอยู่ปู้น ป่าเต็นเมืองจี่ปู้น บุกโทรมาเนอะ อ้ายแดงเนอะ แม่ศรีห้วยกาญเนี่ย แม่ศรี อันนี้ประธาน ท่านประธานที่เคารพ กลุ่มมัดหอม ป้าน้อยบุญปัน มโนคร เสาหินเนอะ ฝาง ขอบคุณป้าน้อยที่โทรมาเนอะ บุกโทรมาแถม แม่อิน อุ้ยอิน นี่ก็แม่สาบสะเมิงนะ แล้วก็อันนี้แม่นิ่ว จากแม่แหลง แม่อาย แม่นิ่วนะ แม่นิ่ว แม่เอื้องไพร ชัยยอง อันนี้เปิ้นอยู่ดุงฤาษี ไผต้องการยาสมุนไพรเนี่ย กินแล้วหลายโรคก็หายนะ เบอร์นี่เนอะ 081-998 5765 อ้าว แล้วแถมกำนึ่ง เอา จดไว้ 081-998-5765 เนอะ อันนี้สายตรงของแม่เอื้องไพรเลยนะ ถ้าสนใจยาเนี่ย ตังพระอาจารย์นิรักษ์เปิ้นก็ติดใจ แม่วันบ้านกอกเนอะ แม่วัน แล้วก็ อ้ายต๋อยสุรินทร์จากกอสะเลม บวกค้างสันกำแปง ปอถนัดบ้านขวงเป้าหมู่ 4 เนอะ แล้วก็มีแม่บัวพัด อุหลั่น อันนี้จากต้นซ่านฝางนะ สามเณรเอาหลักปัญญนนั้น เปิ้นก็มาสรุปธรรมหื้อตวย แม่เพ็ญขาวเตี้ย คนสู้ชีวิต ตาจ้างแม่น้อม ตาจ้างแม่ใจ น้ำหลัดเนอะ ปอหลวงวินสันขี้เหล็ก หลวงพ่อมานิตถาวโร สำนักสงฆ์หอมบุญป่าไม้แดงดอยสะเก็ดเนอะ แม่สุภรักษ์ สันพระเจ้าแดง บ้านธิ แม่ทองสันป่าแดง แม่ศูนย์ฝางเนอะ แม่บุญศรีสร้างเล่งจากตุ้นผึ้งเวงหนองล่อง ป้อหนานอ้ายแพะโป่ง แล้วก็สุดท้ายสายที่ 25 หู 25 สายกันแล้วเนี่ย แม่ต๋า แม่ตะนายแจ้ห่มลำปางเนอะ ขอบคุณกู้เสงกู้สายเนอะ ถ้าว่าวันนี้ตุลุงอู้ผิดอู้ถูกก็ขอสุมาโตย บุกปะกันใหม่เนอะ อยู่ดีมีสุขเหมือนกันจุคนจุตานเนอะ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เครือข่ายวิทยุชุมชนภาคเหนือ เกิดขึ้นเพื่อประชาชนชุมชนทั่วไป โยงพิจิตร พิษณุโลก พะเยา เชียงใหม่ สุโขทัย เชียงราย แพร่ แม่ฮ่องสอน เราเชิดชูชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ และรัฐธรรมนู ญ เราเกื้อกูลบริการกันทุกองค์กร ลำปาง ตาก อุตรดิตถ์ ร่วมคิดร่วมปอน เที่ยงแท้แน่นอน เป็นสื่อกลางสร้างสรรค์สิ่งดี กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ ลำพูน น่าน เราร่วมประสานงานสิ่งสำคัญนี้ เชื่อมโยงกันนครสวรรค์ อุทัยธานี เครือข่ายนี้มีชื่อว่าวิทยุชุมชน ชนทั่วแคว้นแดนไทยนี้มีเสรีสิทธิ์ แสดงความคิดเสนอ แนะและเหตุผล สื่อถึงกันเข้าใจกันทุกบ้านตำบล วิทยุชุมชนโดยประชาชนเพื่อชุมชนของไทย เครือข่ายวิทยุชุมชนภาคเหนือ เกิดขึ้นเพื่อประชาชนชุมชนทั่วไป โยงพิจิตร พิษณุโลก พะเยา เชียงใหม่ สุโขทัย เชียงราย แพร่ แม่ฮ่องสอน เราเชิดชูชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ และรัฐธรรมนู ญ เราเกื้อกูลบริการกันทุกองค์กร ลำปาง ตาก อุตรดิตถ์ ร่วมคิดร่วมปอน เที่ยงแท้แน่นอน เป็นสื่อกลางสร้างส ทุกแคว้นแดนไทยนี้มีเสรีสิทธิ์ แสดงความคิดเสนอ